Наоборот, говорят, не очень счастливый день. Я думаю, что, конечно, отдельного уважения и внимания заслуживают люди, которые смогли понедельник превратить в счастливый день. Счастливую примету. Нам стоит у них поучиться этому. Стоит, но сегодня у нас, к счастью, не вторник, а суббота. Да, и мы приглашаем сюда народного артиста Карачаево-Черкесской Республики, композитора и автора песен Арсланбека Султанбекова. Пожалуйста. Для вас на этой сцене он исполнит «Лашын кус» — «Птица ястреб», «Канглы» и «Домбра». Под ваши аплодисменты. Всем добрый день. Поздравляем, Москва, особенно гостей. Друзья, поприветствуйте этого человека, который... Простите, а можно, вот как называется ваш инструмент? Да. Инструмент называется кобыз. Это очень древний инструмент, наверное, прародитель нашей скрипки, виолончели. Это струны из хвоста лошади. И, как вы знаете, скрипки тоже пользуются смычком, и там тоже лошади. Мы ордынцы, мы на лошадях бегали. Спасибо большое. Ну что, сейчас вы всё это почувствуете. И услышим. Друзья, вот в этой паузе сейчас ваши аплодисменты, вы задаёте волну, а она возвращается к вам из рук этого искусного мастера. И уникального инструмента, конечно же. Вы знаете, сейчас даже можно немножечко закрыть глаза, чтобы ощутить себя совершенно в другом месте, куда мы с вами сейчас перенесёмся под эту волшебную музыку. Видите, какая тонкая настройка. Сейчас будет волшебство, это же понятно. Спасибо. Представитель ногайского народа, пожалуйста, не уходите, не уходите. Друзья, ну вы почувствовали эту магию? Вы почувствовали эту магию? Ну скажите, да или нет? Кто не почувствовал? Значит, сейчас вы видите, что изменился инструмент. Скажите, пожалуйста, как называется? Как он называется? Это инструмент вообще давно известный в России, на российской территории, как «Одна палка, два струна, я хозяин, вся страна». Одна палка, два струна в руках мастера. Это домбра. Продолжаем. Я вам спою песню про домбру. Можно домбру погромче? Савылымга келгенде, куьртилдеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эс айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эс айтпан. Домбыра сазын эситкен апайлар, манесине эс берген анайлар, эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьз ясты кызганмаслар. Эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьз ясты кызганмаслар. Эй, домбыра, эй, домбыра. Ногайдынъ кайгы сансыз коьнъилинде, баьтирлер уйкламаган туьнинде, юреклерин коьтерген, согысларда куьш берген, коькти коьрген домбырам. Юреклерин коьтерген, согысларда куьш берген, коькти коьрген домбырам. Эй, домбыра, эй, домбыра. Ваши аплодисменты. Народный артист Карачаево-Черкесской Республики Арсланбек Султанбеков. Друзья, ну вы понимаете, что у этого человека на разогреве должны выступать «Аэросмит», а не наоборот. Вот, собственно говоря, народ, ногайский народ, вот кто изобрёл рок-н-ролл и все эти зажигательные ритмы. Ведь правда? Сознайтесь. Вообще-то мы с Ордынки. С Ордынки? Здесь недалеко. Исторически мы и ногайцы связаны очень тесно. История Ногайской Орды, история Московской Руси и Российского государства, мы идём наравне когда-то. Мы так понимаем, что это ещё не всё. Друзья, этот человек пришёл с Ордынки не просто так. Он просто так не уйдёт. Если мы попросим, то будет ещё, ещё больше огня, ещё больше ритма. Или я не знаю, что это будет. Для нас, для самих сюрприз. Итак, следующая композиция. Спасибо, Михаил. Кетти озды йыллар, тоьгилди коьп коьз яслар. Баьтир элде куьмиде йылдырады кылышлар. Яв келди аямай, карсамай деп карамай, Канман куьрген халкта яман шыгар дегенлер, явган гына шаптылар кырк авылдан баьтирлер. Явдан зор коьрмеген, корлык сынап билмеген, ногайымнан бир кеше, дуныядан мынълап кешкен. Шуьрши тавдынъ туьби, куьмистей таза туьби. Арслан юрекли авыл Канъ-Кулым, арслан юрекли авыл Канъ-Кулым. Спасибо. Я всем желаю, чтобы мы... Ногайцы, живём на Кавказе, такой кавказский тост. Пожелание, чтобы мы до юбилея, здесь сидящие артисты, все, которые принимают участие, до юбилея Москвы прожили. Дай Бог. Прекрасный тост. Отличный тост. Ну, так как тост был, нужно наградить тостующего. Итак, да, подождите, не уходите. Арсланбек Султанбеков, народный артист Карачаево-Черкесской Республики, от редакции «Вечерней Москвы» награждается. Вот такой вот вам приз. Спасибо большое, что были вместе с нами. Приз нашей любви и симпатии. И эти аплодисменты тоже вам, тоже вам. Ну, потрясающе. Смотрите, что может сделать один человек, одна палка и два струна. И отличный тост что может сделать. Это правда. Ну а сейчас, кстати, о тостах, кстати, сейчас мы переходим к народу, который